वइगु यंलागा अष्टमीया दिं प्राध्यापक सुवर्ण शाक्ययात तःजिक अभिनन्दन याइ। नेपाल संवत न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति व थीथी खलःपुचः लिसें संघ संस्थाया मंकाः ग्वसालय् नेपाल संवत न्हूदँ समारोह समितिया न्हापांम्ह नायः प्राध्यापक सुवर्ण शाक्ययात सार्वजनिक अभिनन्दन याइगु जूगु दु। नेपाःया शिक्षा क्षेत्रया विकासया वय्कः प्राध्यापक सुवर्ण शाक्य न्ह्यलुवा व्यक्तित्व खःसा नेपाःया बौद्ध धर्मया ख्यलय् वय्कः बौद्ध प्राज्ञ लिसें ज्ञानमाला भजनया थां, थीथी बौद्ध पत्रिकाया सम्पादक व बौद्ध धर्म जागरणया निम्ति प्रेरणा व्यक्तिकथं वय्कः शाक्ययात म्हसीके फइ। नेपाल भाषा साहित्यया विकासय् वय्कलं न्हूदँया लसताय् दँय् छगू सफू निरन्तर पिथनाः म्हितादीगु ज्यापाखें मेपिं नं यक्व च्वमिपिन्त प्रेरणा बियाच्वंगु दु। न्हूदँ समारोह समिति नीस्वनाः न्हूदँ हनेगु झ्वलय् वय्कः शाक्य दक्वसिबें न्हापांम्ह न्हूदँ समारोह समितिया नायः जुयादीगु खः। चर्या प्याखं सार्वजनिक प्रदर्शनय् हयेगुली तःधंगु भूमिका म्हितादीम्ह वय्कः सुवर्ण शाक्ययात म्ये च्वमि, म्ये हालामि, संगीतकार, नाटककार, कलाकार, नृत्यकार अले ख्यालःम्वः कथं नं म्हसीके फइ। प्राध्यापक सुवर्ण शाक्ययात अभिनन्दन ज्याझ्वः थ्व हे वइगु नेपाल संवत 1145 यंलागा अष्टमी, विक्रम संवत 2082 भाद्र 29 गते आइतबाः न्हिनसिया 3 ता ईनिसें नेपाः बैंक्वेट खुसिबुँ जुइत्यंगु दुसा थुगु ज्याझ्वलय् नेवाः समाजया न्ह्यलुवा थीथी भाषिक, साहित्यिक, सामाजिक व धार्मिक ख्यलय् क्रियाशील खलःपुचः, संघ संस्थाया पदाधिकारी, बुद्धिजीवी, कलाकार, सञ्चारकर्मी व भिं चितामिपिन्सं ब्वति काइगु जूगु दु। नेपाल संवत व नेवाः आन्दोलनयात धिसिलाकेगुली प्राध्यापक सुवर्ण शाक्यं थःगु मुक्कं जीवन पानादीगु व वय्कःया योगदान व समर्पणं नेवाः समाज नापं सकल नेपाःमिपिन्त न्ह्याबलें समाजया निम्ति क्रियाशील जुइत प्रेरणा बियाच्वनीगु भलसा प्वंकाच्वना धकाः प्राध्यापक सुवर्ण शाक्य अभिनन्दन समारोह समिति, नेपाल संवत न्हूदँ राष्ट्रिय समारोह समिति व थीथी खलःपुचःया मंकाः ग्वसाःया कजि राजेन्द्र श्रेष्ठं धयादीगु दु।